Bix a beel, ba'ax ka wa'alik? Tene' juntúul chan tóojen, juntúulen ti' le k kanáantik u k'áaxil yéetel u miatsil maaya'ob. Bejla'e' yaan in tsikbaltik te'ex bix u k'áaxil le waya'. Ikil k máan ti' avión tu yóok'ol u péet lu'umil Yucatane' k ilik jump'éel ya'ax k'áaxil mina'an u xuul u ya'alal, tu'ux mina'an wits wa montañasi', mix áalkab ja'ob, tumen le ja'o' tu yáanal u lu'umil yaan. Tu yo'olal tu yáanal k'áak'náab yaan ka'ach le péet lu'umila', ayik'alchaj u lu'umil yéetel u carbonatoil calcio. Yáax jóok' ti' le k'a'anabo' le yaan te' nojolo', le perennifolias u ya'abil u k'áaxilo', u k'áat u ya'ale' mantats' ya'ax u le'ob. Tu xamanile' séen yaan k'áaxo'ob caducifoliasi', le ku níikik u le'ob uti'al yáax k'iino'. Le yáax k'iin, ja'aja'lil yéetel xaman ka'ano', ku bin u jelbesiko'ob bix u pakta'al le k'áaxo'. U k'áaxil le u jáal k'a'anabo' ku ja'atsal ichil u dunasil yéetel u manglaresil. Kéen okok máak ichil le péet lu'umila' yaan ju'uche', táankelem yéetel nukuch k'áax, u k'áat u ya'ale' jejeláas u ka'analil u che'ilo'ob. Yaan xan jejeláas u múuch' k'áaxilo'ob, je'el bix le peteno'obo'. U t'aanil petene' u k'áat u ya'ale' isla ich español, tu yo'olal ba'pachta'an tumen manglares. Ts'o'okole' yaan tu'ux u kóojol ch'ujuk ja' ti', le ku kóojol ti' tak tu chúumukil le peteno'. U kajnáalil u péet lu'umil Yucatane' ts'o'ok u kanik kuxtal yéetel le k'áaxo'oba'. Ku ch'a'ik uti'al u ts'akubáa, uti'al u jaante', bey xan uti'al u kanáantikubáa. Xya'axche'e' junkúul kili'ich che' ich maaya'ob. Ba'ale' yaan ka'ap'éel u jejeláasil te' péet lu'uma'. Xya'axche' ku chukik 30 tak 35 metros u ka'analil yéetel u láak' junkúule' leti' le jach síijnáal waya'. Sak iitsa', le ku chukik 15 tak 20 metro u ka'analilo'. Óox, lela' junkúul che' síijnáal tu lu'umil Mesoamérica, ku chukik 30 tak 35 metro'ob u ka'analil. K'an u loolo'ob, u neek' le óoxo' ku beeta'al u harinail, jach ma'alob uti'al pak'achbil. Ja'abin, lela' yaan 15 tak 20 metro u ka'analil. Jach k'ajóolta'an tumen le kabnáalo'obo'. U loolo'obe' jach ts'íiboolta'an tumen u yik'elo'ob kaab. Junkúul che' túun jach ma'alob uti'al u máak'anta'al kaab. Ya', lela' junkúul che' sak u lool, janalbe'en u yich. Café u boonil, ts'o'okole' jach ch'ujuk. Jump'éel ba'al jach ku beetik u séeb k'ajóolta'ale' leti' u sak iitso'. Ku ch'a'abal kitak úuchil tumen le Mesoamérica miatsilo'obo', tak xan bejla'e' uti'al u beeta'al cha'ach. K'óopte', lela' junkúul che' chich u nak', jach ma'alob uti'al u beeta'al nu'ukulo'ob. Tuuts' u nukuch le', poxoknak xan, ku meyaj uti'al u p'o'obol nu'ukul. Janalbe'en u yich, suuk u beeta'al uti'al li'isbil. Chay, lela' u láak'tsil u lool Nochebuena, junkúul pak'al nuuk u le', ts'o'okole' ma' séen yaan u k'i'ixeli'. Ku t'o'okol u le' uti'al jaantbil, bey xan uti'al ts'aakankil. Piits', lela' junkúul chan che' síijnáal Mesoamérica, u yiche' bey cápsulase' tu'ux yaan u box neek'o'ob, ba'pachta'an tumen jump'éel sak piits'. Le piits'a' ku meyaj kitak úuchil uti'al u beeta'al hilos, bey xan nook'o'ob búukintbil. U jejeláas k'áaxil u péet lu'umil Yucatane' táan u xu'ulsa'al tumen ya'abkach meyajilo'ob. Je'el bix u tséenta'al wakaxe', u pa'ak'al jump'éelili' ba'al, u ma'anal lu'um ka' koonbil, yéetel u séeb nuuktal kaajo'ob. Le ba'alo'ob ku beeta'al tumen wíinika' ku taal u jats tu'ux yaan kuxtal. Bey xan ku xot'ik u kuxtalil le ecosistemaso', ku taasik túun k'aasil ti' le polinizadoreso', u t'i'itbesa'al neek'o'ob yéetel u chokotal tu'ux mina'an che'ob. U máan ko'olol k'áaxe' ku taasik loobil ti' u yutsil le ecosistemaso'. Tak xan ti' u jeel utsil ba'alo'ob je'el bix u yantal iik', u cicloil ja', lu'um yéetel tu'ux yaan kuxtal. U jeele' je'el bix ba'al jaantbile', ts'aakankil, combustibles yéetel u jo'osa'al che'. Bey xan ti' u láak' ba'alo'ob je'el bix náaysaj óolile', le u taal xíimbal táanxel kaajilo'obo', espiritualidad yéetel arte. Jach k'a'abéet u kanáanta'al k patrimonio natural uti'al jump'éel jets'eknakil ti' tuláakal yóok'ol kaab, bey xan uti'al le paalal ku taal u líik'ilo'.